Bonghjornu. Eh, bonghjornu. Eh, bonghjornu. Facciu, postu, avanti, facciu eiu. Aspetta. Vengu à passà u permessu. Eh, m'aspettarete cum'è à tutti. Parchì avà aspettu Monica Bellucci, voilà, ma allora aspitteti. È parchì ùn sò micca Belluccia, eh? A Belluccia, eh, ma Grassuccia di nomi. È cusì. Stima bè. Sì. Avete fattu à passà innanzu à Monica Bellucci voi? Vistu? Eh? U pistò! U pistò? Eh, u pistò. Si vede ch'avete tuccatu grossu, oh, eh. Ah, ma tuccatu, tuccatu, mi, va, va, va. Ah. Oh, vi devu pone un pocu di quistioni, madama. Iè. Madama, cumu vi chjameti? Madama Cusciandò. Madama Cusciandò. Ma chì site mè? Monica Belluccia, eiu era innanzu à voi, eh. Eh, bè, ùn ci hè micca, sò eiu, eh. Vabbè, vi custarà un puntu in menu, eh. È par cosa? Hè cusì. Allora, avà, cuminciate à taglià a vittura. È chì hè a vittura? Allora, cos'hè? Hè una catrella! Hè una catrella, hè tipicu di a Corsica, nò? Hè un catarocciu! Hè un catarocciu, di pochi catarocci di noi quì, eh! Puseti dintriti è soprattuttu lighetivi! Eh! Cumu, cosa site? Attenzione, l'amortisseur, dicu eiu, nò? Hè una catrella, ma micca questa hè una catrella. Eh, allora, lighetivi, vi dicu. Lighetivi voi, eh. Eh, vi dicu, oh. Vi dicu di mette a cinta di sicurità, ma la, ma fà basta. Eh? Cosa fate? Eh, ci, mi, mi. Eh, sì, ci hè un pocu di metraggi quì, aspettate. Eh, mi dicu, eh. Oh, eiu aspettu, mi dicu. Cumu eiu aspettu? Ùn ci hè occupata. Eh bè, cusì vi farò un double pack, dicu. Eh, allora. Oh, Madonna. Ci semu ligati, andemu pianu, guarda, eh. Ci hè da girà. Eh nò, ci hè da girà, nò. Scusate, mettite à marchja stu motore, oh. Eh, cusì. Ah, vedi chì voi site bionda. Allora, oh. Quandu si passa, oh, ma quanti avete passatu di lizzioni di cundotta voi? 50. 50, eh bè, si vede. Fighjulate appena u retrospecchju di noi. Eh, quandu si cunduce, si face u retrospecchju. Iè, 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 u rétroviseur, guarda, guarda. Oh, ma cosa fate? Cosa? Ùn si passa micca? Nò, ma fate micca di fà una bottega, fate di fighjulà, par fighjulà ciò chì si passa in daretu. U rétroviseur, u retrospecchju. Eiu avvertu i vitture chì sò daretu, quandu si cunduce. Ma ci vedimu daretu. Ma sicuru chì ùn ci n'hè, ma dopu ci n'hà da esse vitture. Ah. Eh, aiò, madama, passate a prima è andemu, Madama Cusciandò, eh. Cumu? Ma cosa fate? I vitture sò davanti! I vitture sò davanti! Cumu? Colpu davanti, colpu daretu! Eh, colpu davanti, colpu daretu! Eh, ùn ci capiscu più nulla eiu, Ghjuvan Spitò! Madama Cusciandò, t'aghju un core chì hè stancu, eh, allora, eh. Andate pianu, è po un cunsigliu. Iè. Chì và pianu và sanu, è chì và sanu và luntanu. Andate pianu, andaremu appena nant'à a calata, chì vi vede. Andate pianu, eh. 10 ore è 10. Cumu 10 ore è 10? Sò 7 ore menu 20. Eh, bè. Cumu? Ma cosa fate? Eh, ma cosa fate? Eh, ti dicu 7 ore menu 20. Ma tù hai dettu 7 ore, perchè hè 7 ore menu 20. Ah, 10 ore è 10. Iè, fate pianu. Madama Cusciandò, vi dicu, t'aghju un core chì hè stancu. Eh, t'aghju paura. È perchè t'aghju paura cù voi? Cosa fate? Basta, t'aghju paniqué, paniqué cusì. Aiò, Madama Cusciandò. Ah! Cumu? Ma attenta ciò chì voi dite. Cosa t'aghju dettu? È micca panicà. Ma ti devi micca panicà, ma... Eh, sò una donna seria. Ma sì, vera? Eh, ma aspettate. Cosa? Andate pianu, vi dicu, eh. Iè. Perchè eiu vecu chì 50, 50 lizzioni. Ma site una paurona, ùn hè micca pussibule. Guarda, va bè, cunduce eiu, fate pianu, fate pianu. Nò, fate pianu. Iè. Fate pianu, Madama Cusciandò. T'aghju marcatu. Ma chì ti dicu? Ah, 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 ah. Madama Cusciandò. Ah, Ghjuvan Spitò. Eh? Guarda. Aspettate. Madama Cusciandò. Chì ci hè? Ma chì site? Ma micca à tè, Madama Cusciandò! Ma micca à tè! Eh, ci hè un catarocciu, eh! Ma chì? Avete da andà pianu, avete da andà luntanu, chì mi pigliate u marcatellu in testa! Avete ragiò, chì và pianu, và sanu, ma cun mè micca luntanu, eh? Eh, nò, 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 eh! Iè. Ma par avà! U vostru permessu hè bellu luntanu, Madama Cusciandò! Ùn dò, ùn dò, ùn dò, avete capitu? Oh, Ghjuvan Spitò, mi ci vole a carta rosa. Ma ùn possu dì. Ah!